Yes, ateker me Kumam, opwoyonu. Man Kumam Gallery, bala lem sek. Otye kede legendary man aduong' me music ka oyamonu. Mano Ejakait General Kaya Man. Ejakait General Kaya Man, opwoyo neno. Opwoyo neno sana mina. Obedo lem kare aduong' sana muoni nyogi nigo tondo tin Rubanga omia tin winyo me udi. Kendo mano obedo lem question aduong' sana me fans. Penyo be, Ejakait General Kaya Man tye twai, do tin winyo mako wa udi. Li ang'eyo, koni ikonya yam ne fan atye oko kuno nyingi me ateni moro cha mongolo kede peni. Ango nyinga Engoru Simon Opio. Nying me Opio no wuok i but bangi. Bangi. Ango atye bangi. Iye tok me Kumam bangi ageo wuok, ka itye icuo, ara awobi, ara atin awobi, ocako ne be Opio. Opio. Kame nyako, obedo Apio. Apio. So ango Opio. Eba. Ango Opio Engoru. Eba. Do Opio Engoru ni wuok i twai? Calo. Calo. Ok. Ango onywala i town, i city na, etye do na city, i town moluongo be Soroti. I diere, diere me town, en amo onywala iye. Dang' abedo anywali me Kaberamaido, Olelai. Toto na wuok i kama oluongo be Alaki, Oliaca. Oliaca. So ango abedo Kumam asili. So, bale winyonu, etye Kumam asili. Opwoyo sana bino wena wa, mano i wi yamo me Kumam Gallery. Lem fans tye penyi be, General wa tye twai? Ango atye. Opwoyo tye. Atye. Li atye kama arwenyo da. Ango atye. Kenekene dano akwo i wi lobo ni tye kede challenges mebe iye. Eba. Ada bala dano akwo atye kede challenges mebe iye. Oko mia abedo arwenyo i nyim jo, ara i wang' jo. Eba. Ara i media. I media. Oda mito ber ba atiek ber pekere go. Dang' atye koma yot, koma yot sana. Abeo pekere mogo atot. Do Rubanga mara sana, awuok iye. Eba. Bala kitimo kede atek, atek sana. Opwoyo sana. Opwoyo sana bedo icuo, cur kede kope go, ce pakude twero mito attention a jo da, di ko cur icuo, icuo ton tieko go. Kwa ber Rubanga i mano. Ateni. Fans tye oko kuno di yamo be Ejakait no en a legend, odong' adong'a kede were mege, were mege tot nyo gini go. Li ang'e ara tye kede were adi, karang'o ce ca, pien to ang'e peko maki, li adi kotwero. Pi mede do kede jani na waka waka, dang' ng'eo atye gen ba li aro mede kede. Peko maka ng'o, li atwero geng'a mede kede gima ango atimo. Ango abedo di awero, were tye. Eba. Were tye atot, tot oromo. Eba. Atye kede, li atye peko atwero geng'o ango wer. Kea dong' kea. Edong' kea. Kea kadi cing' acel ong'ol, en edong' adong'a di gweyo. Dong' gweyo mac. Eba. Kenekene were anyien li atye i wi yamo. Tinyo. Akwany anok ako tero cibo i radio, anok, do atot mege li atwero cibo i wi yamo. Eba. Pien generations bino di lokere. Di lokere, eba. Kara wan ogeo kede wer, di ango ageo. Di ango atye ambe kara wan, di ango ageo wer. Eba. Udo music, udo otye, udo ocato music i tapes. Li ang'e ara kede kuma moluongo be nyo tape. Ing'e magi mo mina, mo mina. Wera, wera kede mo pen, wera, ara, wera. Ara kede lagara. Eba. So, i kare no udo cato music yot sana. I kare no. Iwinjore kede ng'ata moro, iko cato ne, di en ekotwero woto were go oko. I tapes, ineno. Eba. So nan i kare motye iye ni, music koro ti line, ng'at awero music boli, ka li twero timo show, li twero udo sente. Ineno. Eba. Kede ka li twero cibo music ara online. Dibo bo online da tye jo aculo, tye jo li aculo. So udo be in bala awer jame udo li. Jame udo li. Gi nono ko mio ango audo cuny moro me kano were na, were anyien dedede. Ango atye kede were atot sana. Anyien mege. Tot tot oromo. Eba. So li atwero cibo gi i wi yamo. Ka dano mito yamo kede ango directly, ango ako mine. Ni we katwero udo nyo gimoro. Mano reason acel ni. Reason me are, ango atye member me UPRS, Uganda Performing Rights Society. That means acato rights na. Dedede but association. Yes. Kame ango a releasing music ako jabo music oko but music distributor moro kenekene a breaching contract. Nango kede UPRS. So UPRS en apoore releasing were nango bala ango Kaya Man. Neno. Do benyo gi twero udo kare me keto were nogo, gi releasing benyo keto i wi yamo, arabo tuke na tuka gina ni tuko di wun iwinyunu. Okay. Etiek di li ago go ngata moro tuke. Okay. I kom wer anyen ma ango atie kede, kila mwaka acel aromo releasing ara are, ako cibo go i yamo, i radio stations me Uganda kan. Radio stations go culo. Every time, kila esawa ara dakika ame wer nango tuko kede i radio station moro kenekene i Uganda kan, tie percentage me sente awoto but UPRS. UPRS ko cwano nango percentage nango i bank account nango. Neno. Eba. So nango gi ame ango atimo en releasing wer anok i radios. I radios go. Yes. Ame culo directly but UPRS. Eba. Neno. Eba. Yeah. So jogo do en a culi, weko bala jo acege woto wer de eketo wi yamo, gi jo ka twero ude kuno awaka awaka. Yeah, mano depending te jo wer amito ngere. Neno, mio ewoto wero ko uca auca just ka emito ngere. Emito ngere. Da ango awero mwakini tie mo mara do 20. Anite ga amito man dibo bali kede tic adwong sana ma atimo apat kede wero. Anite de idwe nango tie sukulu, cam nango, bedo nango kan ango atie dedede pore wok i music, i wer. I wer nono. So ka ma auca auca oko kono, to be abu daro buto kec. Ateni. So mano fans atie neno wa, lem wun ipenyere wunu be ejakait mano General Kayaman e li wi yamo, erwenyo nyo gini go, itieko winyo tien kop nyo omio lem en e li. Wer mere ewoto, do li eko keto bala jo acege. Etie kede ajang emene yamo no na, en a do konye pi udo sente ca i bank account, li amo lwonga alwonga be alo, iketu wa i, bia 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 omii sente. Mano li ino. So opwoyo sana pi mino wa kope mago abeco acala mago. Li angeo ara itwero yamo ne artists ace, itie kede advice moro imi gi da piento kede rwom omii rwom, piento in ena igeo music, ka mam nadi ber i lobo Kumam kuno, wun ena itienu legends, omii respect no. Mano ateni. Music me Kumam li ango ena ma ageo. Do aromo yamo ni be ango ena ma oyei pire paka i level ame tie ni. Ango. Eba. Ena ma oyei pi neno be ewok. Na pi naka ono tie ni ka in iudo, ngei ni man Kampala. Li ame tie Soroti. Nia. Man Kampala. Yes. Ame nyuto be tie ngat oyei pi neno be etuno kan. Neno. So do ango cunya yom just kede jo wer anyen owok, idwe wa me Kumam. Just gi ame aromo yamo ne gi tie be, ka igeo agea gimoro, support li. Support li. Do we gin gi dong di gi tie yi. Ara li iudo iye ara iudo, do dong nyo di tie yi. Tie yi. Weri mori tuno kuno. Ce jo aro yeti. Ce jo aro nywari. Ce jo aro cai. Do ka ceng ni otuno, kare ame Rubanga oiko ni otuno, eko yabo ni yo. Eba. Wi lobo dedede aro ngeni. So, eba. Gi ango amito just jo wer me Kumam, idwe atitino anan owok, imede kede wero wer. Do ka gi wero da, bi gi timo tic apat. Ka itie paco ara abere ma do alake. Ka gi tie didide. Ka itwero pur, puri. Ka itie kede business moro ma itwero timo, timi, me wek ebed backup me wer. Me wer. Me wer. Eba. Kede gi bed gi tie discipline. Gi bed kede discipline. Woro atek. Eba. And another thing ma aromo yamo is that they should stay away from drugs. Drugs. Drugs, drugs mago, yen, drugs. Yaye. Yaye, mato kongo atek. Iromo bilo gire ka ibilo. Iromo bilo, do kia bilo kede dubo adubo do. Eba. So, gi a odubo talent i wi lobo dedede ono drugs. Drugs go. Talent. Drugs neko talent sana. So let them stay away from drugs. Drugs. If they do, tim i yore ni moro me momot, di daradam. Eba. Yes. Opwoyo sana pi kope abeco ame lem bul fan dedede amaro mano General Kayaman winyo, di otie mano nyabuko kede General wa i music. Li angeo, piento jo paco angeo atot gi lem li otwero udo wer gi but association, ateni. Li angeo do na jo paco, in udi aro timo penyo, arabo li igoo do kede wer me paco i kare gi. Leb me paco. Ango li aromo ringo iye tok na tenge. Eba. Leb Kumam en ocato ango, to ango ngere wi lobo dedede, so ango li aromo ringo tenge me wero leb Kumam. Ango awero leb Kumam, da anyalo kede abila apat bala Adum. Adum. Kiswahili. Eba. Kede Munu. Eba. Kede gwan. Mano beno Jamaican language, niang. Le ber bobo, gwan. Gwan. Eba. Ara Patwa. Patwa. Lwongo be Patwa. Munu moro ame iwinyo bala ma otura tura no. Wah gwan, you know, Eric wah gwan, Panda wah gwan, beat amago. I don't know say, yeah, yeah. Mano lwongo be gwan. Eba. Munu me Jamaica. So ka iwinyo uce gi wer kano. Nge na nge be gwan ino Jamaica. Jamaica, straight out of Jamaica. Eba. So opwoyo sana. So jo atie neno wa, opwoyo sana pi watching wa again, do ocako acaka man winyo rwonge but General wa. Otuno i esawa ma oro jiko kede. Angeo otie around, ka tie bobo kop moro ma imitunu ngeno i but ejakait wa legend, oro udo akarin kin me ude awaka awaka. Pi tin udo wan oro signing out. Opwoyo sana pi watching wa.